Os, prajing da hug. Naka. Payi. Manu, manu? Kbiyanan. Kiya o, kbiyanan. Payi, manu daun ka doyobi hug? Ida bi ya na ta muduh bunga wa. Mha ta muduh bunga. Iq a. Huya sa muduh bunga hug payi? Mtahu ta han. Mtahu. Iq a. Nasi mtahu ta ni lala bangah na do, duhun ta ka bunga da. Ikay duri hug payi? Mtahu ta qhuni han. Mtahu qhuni han. Mtahu. Qhuni. Ta qhuni han. Lala bangah na do, duhun ta bunga da. Lala bangah qhuni do, duhun ta bunga da. Do muduh bunga da. Muduh bunga da. Muduh. Han, muduh bunga da. Payi. Manu? Kingal bunga balay? Aji, tru klgan ka bunga o duhun ta. Tru klgan. Klgan. Embanah bunga kingal. Kingal o embanah. Bunga banah. Banah. Kingal o bhgay. Bhgay. Kingal o mtlawa. Mtlawa. Iq. Mtlawa. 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 Iq. Han. Kika duhun ta. Kika duhun ta. Payi, muduh ta bunga siida o. Sbruhun. Sbruhun. Iq a, duwa. Sbruhun. Iq a, kika sbruhun. Sbruhun. Sbruhun ta, kika mhada bi. Ha, sbruhun ta, kika mhada bi. Ha, payi, bsiyaq hug? Bsiyaq, 1 iyax spngan o. 1 iyax. Iyax tuki. 1 iyax tuki. Daya, payi. Kiya, bsiyaq hug. Bsiyaq. Han, payi. Duwa ku mkan lala hug? Duwa ka isu, laqi ka isu. Mkan ku rima. Duwa, duwa. Yaku kingal bi yaku o. Kingal bi. Han, payi, mhuway su bi ye. Mha ta muduh bunga doyobi. Kiya, kiya. Supu ta muduh. Supu ta mkan mqaras. Mkan mqaras. Kana, iq a. Akay sura wa, sibus balay bunga hwang. Sibus. Malu uqun o. Ni knsbusan o, sibus balay. Payi, huya sa kla hndu ga mhapuy? Hndu. Prtun ta han, tai mhnuk do mhada da. Pita. Prtun ta, prtun ta. Prtun ta. Tai mhnuk do mhada da. Mhnuk do mhada da. Mhada da. Han. Kika uqun ta da. Han. Damat ta pajiq qulung. Han, pajiq qulung uri, han. Kiya, han, kiya. Han. Payi, mhuway su bi. Akay sura wa, mkan kiya ku uri wa. Yaw kui. Okay. Aw payi. Manu? Kata ka doyobi ni o, manu daun ta hwang? Ida bi na musa miying pajiq qulung ni puyun ta bgu. Oh, kiya. Aji uri o gmaxun ta idaw masu. Oh, kiya. Mrumuq ga. Manu pajiq qulung wang? Ida, pajiq qulung duwa ngalun cin manda, duwa ngalun bgu uri. Duwa gmaxun idaw masu uri. Oh, kiya. Malu uqun o. Oh, malu uqun kiya. Oh, han. Saan miying inu kida pajiq qulung, quri inu? Qmpahan. Oh, sa miying qmpahan. Niqan kana wa. Oh, han kiya hug. Han. Mhapuy, gmaxun namu mhapuy manu sa suwa? Idaw masu. Oh, idaw masu. Mrumuq ga. Han. Oh, idaw masu. Han, han. Duri ni gmaxun ta, puyun ta qsiya, gmaxun maambu. Oh, han. Han, puyun qsiya, smihku bi mhapuy qsiya uri pajiq qulung. Damat ta bunga. Han, damat ta bunga. Mabuq o. Han, han kiya hug. Maga uqun rudan sbiyaw suni ya hwang. Skbrax hiyi o. Oh, kiya. Ungat sapuh ana manu kiya, pajiq qulung ga. Kiya o, mnhru. Kiya, hiya. Ungat sapuh nung ya, hwang. Mnhru kiya. O, balay o, malu bi uqun ka pajiq qulung. Han. Nasi ta musa miying do, kciyun ta hi ni. Kciyun ta ni psaan ta brunguy. Oh, han. Kiya hug, musa sapah da. Iq a, snagun ta ni puyun ta da. Gmaxun ta cimu, wana haya da, ungat ana manu. Oh, han kiya hug. Han, han. Atas mhapuy do supu ta mkan kana da wang. Iq a. Ana rabang kida. Ana uqun o. Skbrax hiyi uri. Wa, mkan ku pajiq qulung da ni, kata ka pajiq qulung gmaxun mhapuy masu. Kiya wa, mkan ku kiki da, arigato wang, ha. Huway. Huway su balay wang. Mkan kida. Okay, okay.